was blind, but now I see. ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓸˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓸˍ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓠꓸ ꓘꓱ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓗ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓫꓬ-ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓫꓬ-ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓜꓻ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓫꓬ-ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓻ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓞꓳꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓻ ꓟꓳ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓰꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓡ ꓛꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓗꓴˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓙꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓙꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓒꓴ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓳꓺˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬ-ꓗꓴ 1 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓠ ꓠꓹ ꓙꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓽ ꓚꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓞꓽ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓞꓽˍ ꓟ ꓞꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓞꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷˍ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓽ ꓔꓲ ꓚꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓔꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓥꓳꓽ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓕꓱ꓿ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓠꓲꓹ ꓘꓹ ꓥꓳꓽ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓕꓱ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓣꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓧ꓿ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓔꓶ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓓꓳꓻ ꓟꓴˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓜꓽ ꓟꓳꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓡ ꓛꓱꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓱ 6 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓱ 12 ꓕꓱ 27 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓱ 16 ꓕꓱ 20 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓓꓲ ꓖꓴ ꓕꓽ ꓖꓴ ꓜꓰꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ ꓙꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓜꓯꓻ ꓗꓷ ꓠ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓜꓯꓻ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓫꓵꓻ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓡꓳ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓐꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓚꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓦꓸ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟꓶˍ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟꓶˍ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ 21 ꓕꓱ 23 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹˍ ꓐꓰ ꓡ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹˍ ꓐꓰ ꓡ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓡꓳꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓛꓬ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓡꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓛꓬ ꓫꓬꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓛꓱ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡ ꓛꓱ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚꓬꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓑꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓲꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓟ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓡ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿